Ka't kyutiky ku nja'ëxwejtsën ets nätyajtsëtyu'unën, jënäjën atom ja n'aats y'awtijtyën. Ya't ëëp kojpk aaj atë'kx xyëë. Jam ëjts ntsoon Tjokëwemp, te'ep Akajp xyëë'ajtyp, Tukyo'mët. Mëjä'ätyëjk y'ää y'ayuujk ëjts nkajpxëtëp. Canal Judicial. Ya't ënä'ämpäjt te'ep të njëntik nëwinyët atom nmëët'ajtyën, kyuyim kyëwenpikyp ku tëë tä nëpëjtääk, ku t'ixët, ku täkmëjët täkmayët atom n'ää n'ayuujk, atom njënmä'äny, atom nwejën nkajën. Tukyo'm ëjts nkarik, jam ëjts Tukyo'm, jam ëjts nkarik, ayuujk ëjts tsyam nkajpxy, ayuujk etp ëjts nkajpxy. Canal Judicial. Kawini padenash padewine, kawini padenash padewine. Netsi dubidan shido, netsa shangaran eli. Namuk atom xpatuktyën, ja nëxpëjkën, ja nwejën, nkajën. Javier Gil Ramírez, xpu'ts wejts, sri, ma ja itij San Pedro, San Pablo, Ayutla, Mixe. Canal Judicial.